Awˬ peuˬ leh ca yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ hk'e teˇ g'aˇ le le na le. Hk'aw kaꞈ tawˇ e g'aꞈ shuˍ yawˇ ve a loˍ htaꞈ taˇ te k'oˆ ve le. Oˇ shu nehˬ maˇ g'uˇ suhˍ hk'aˇ taˍ ve cawˬ ve le le. Oˇ ve a hk'aˬ hk'e te kaꞈ, oˇ shu a na sheˍ htaˇ te ceˇ. Yawˇ geh oˇ hpaˇ shiˍ shaˍ yawˇ chehˇ tcuh hkawꞈ maˇ chehˇ hk'awꞈ kaꞈ hk'e kaꞈ le. A ma te kaꞈ, chi nehˬ maˇ g'uˇ suhˍ shu chehˇ ve k'oˆ ve le, teˇ shaˍ a ma le. Hk'e te leh nawˬ hui a ma te cawˇ kaꞈ, chaw kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ na e shiˍ leh te k'o taˍ k'oˆ ve naˉ, eˬ laˇ. Chaw kaꞈ nawˬ hui a taˇ tawˇ e kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ g'a loꞈ e kaꞈ maˇ k'oˆ g'a ve a pa taw, chaw kaꞈ te leh oˇ tiˉ kaꞈ caˇ caˇ daꞈ e kaꞈ, a mvuhˇ chaw hpaˇ shiˍ shaˍ hk'e chehˇ ve le, cawˬ nyaˬ le teˇ hkui le, a ma chehˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ca shehˉ laˇ kaꞈ, a mvuhˇ teˇ mvuhˇ k'o chi hk'e k'awꞈ hk'oˆ a laˇ k'o, oˇ shu a maˇ hto piˇ a k'o, oˇ htaˇ kaꞈ maˇ hto k'oˆ la k'oˆ ve le, oˇ shu a hk'e leh k'oˆ piˇ a k'oˆ ve le, te shu awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'e leh hto piˇ k'oˆ ve le. Hk'e ve a pa taw, miˬguiˬ ve laꞈ chi yoˬ, yawˇ g'aꞈ G'uiˬsha taˇ ve leh, nawˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha taˇ ve daꞈ k'oˆ ve naˉ, a shu ngaˬ mawˇ k'oˆ leh taˇ ve k'oˆ ve le, G'uiˬsha mawˇ leh G'uiˬsha ve yoˬ k'oˆ ve. Chi ve a pa taw, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui leh k'awꞈ na tuˬ g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ, ngaˬ hui hk'aˇ leh le, hpaˇ leh hk'aˇ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve a pa taw, oˇ a ca, hpaˇ k'o teˇ maˬ k'oˆ ve, a ca k'o ga teˇ g'aˇ k'oˆ ve, oˇ hpaˇ hk'aw chehˇ ve ga le, hpaˇ shiˍ chaw hk'aw chehˇ ve hpaˇ shiˍ chaw hk'aˇ ga maˇ heˆ leh le. Hk'e te leh a ca k'o teˇ kaꞈ hk'e te leh chaw kaꞈ k'o a ca k'o, oˇ hpaˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o ngaˬ hui maˇ heˆ. Oˇ hpaˇ Yeˍsuˆ htaˇ shaˍ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ le, awˬ chawˇ shaˍ meuꞈ laˇ chi awˬ, ngaˬ hui k'awꞈ ka k'ai g'a tiˉ geh toˇ ve yoˬ, yawˇ a tiˉ oˇ le. Hpaˇ chi awˬ maˇ nyi law teˇ g'aˇ yaꞈ nehˬ, nyi nawˬ hui pa haˉ cawˬ leh teˇ hk'awꞈ lawˬ g'aꞈ chaw kaꞈ yawˇ hui laˬ cawˇ maˇ laˬ ve naˉ. Hpaˇ awˬ lawn chi, chi ve teˇ oˇ kaꞈ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ tiˉ maˬ tehꞈ ve le. Chi ve ceh kaꞈ maˇ heˆ, chaw kaꞈ ceh kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui geh g'a yoˬ. Teˇ kaꞈ le le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu keu kuiˬ keu cawˇ ngaˬ hui awˬ g'a ve chehˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a ca k'oˆ ve awˬ, chaw kaꞈ ceh maˇ heˆ shu teˇ tawˬ mvuhˇ tawˬ hk'aˇ tiˉ geh chehˇ gaˇ, oˇ g'a k'oˆ ve awˬ tawˇ tiˉ maˬ ceh cawˬ ve leh hk'e te leh, nawˬ hui awˬ hk'e dawˇ k'o oˇ hk'e nawˬ g'a k'oˆ ve yoˬ ve laˇ. G'uiˬsha bon teˇ g'aˇ le le laˬ laˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn maˍ leh venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ g'a ve saˍ laꞈ taˇ hpehꞈ piˇ ve laˇ. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ nyi le le g'aw chehˇ leh, venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ puiˉ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Mawꞈ k'aw chi awˬ te ve maˇ cawˇ ve a pa taw, a hk'aˬ hk'e a g'a yaw ve le le yaˬ nyaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ g'aꞈ hk'e ceh tiˉ yoˬ ve laˇ. Teˇ g'aˇ le le g'aꞈ geh g'aꞈ G'uiˬsha chehˇ piˇ. Ngaˬ hui g'aꞈ hk'e ceh ve nyi laˬ ve awˬ hk'e ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ awˬ pon naˉ nehˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ cawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'e cawˬ kaꞈ yoˬ k'ai yoˬ. A ca g'aꞈ chi hk'e ve hk'a k'o, G'uiˬsha mawˇ leh G'uiˬsha aꞈ piˇ k'o peuˬ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha aꞈ piˇ k'o hk'e le, chaw kaꞈ g'a G'uiˬsha aꞈ piˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve le. Chi hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ awˬ lawn chaw ngaˬ hui a ca maˇ k'oˆ, saˍ mvuhˇ a ca tuˬ chehˇ kaꞈ kaˇ k'oˆ na, ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw chi bawˬ k'oˆ taˇ hk'e le maˇ yaw, paˍ paˍ maˇ cawˬ le, miˬguiˬ chi hk'e te leh naˉ. Teˇ nyi leh ngaˬ teˇ kaꞈ k'ai ve hawˉ lehꞈ k'o, hawˉ lehꞈ kaꞈ oˇ chehˇ la kaꞈ yawˇ htaꞈ hkiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, te te cawˇ taˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ maˇ. Leh, yawˇ hkiˬ yaˇ teˇ hkui la leh, lawˇ chaw hkui chehˇ lawˇ baˬ leh te laˇ, tuˇ baˬ leh te laˇ. Ngaˬ hawˉ piˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ tuˬ chehˇ la kaꞈ bu la ve, miˬguiˬ hawˉ kaꞈ yehˬ hawˉ ve ceh law maˇ ve, yehˬ hawˉ kaꞈ miˬguiˬ hawˉ hk'a suhˉ ceh ve oˇ law, ngaˬ hawˉ ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ maˇ hawˉ k'oˆ leh k'awꞈ hk'aˬ hk'e te maˇ te yaꞈ, yehˬ ti tehˬ ve leh, yehˬ hawˉ yaꞈ miˬguiˬ hawˉ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ k'oˆ ve chaw, tuˬ chehˇ la kaꞈ bu la yoˬ, maˇ tuˬ chehˇ la, maˇ cawˬ jiˇ mehˍ laˇ ve, jiˇ mehˍ laˇ ve, Teˇ g'aˇ leh maˇ te cawˇ k'o, nawˬ maˇ te cawˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha mawˇ leh awˬ hk'e nawˬ g'a G'uiˬsha mawˇ k'oˆ cawˬ na. Yawˇ k'oˆ k'ai ve kaꞈ, yawˇ k'oˆ k'ai ve kaꞈ. Maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ hpaˇ ca, nawˬ hpaˇ ca, nawˬ hpaˇ ca nyi daꞈ laˇ, nawˬ hpaˇ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ cawˬ, maˇ cawˬ. Te yawˇ yawˇ kaꞈ te hk'e te cawˬ ve. Jeˇ, G'uiˬsha naˍ ma g'a yaˇ. Aˬ htoꞈ ma yawˇ jehˬ na ve laˇ tuˬ hk'aˇ, g'uiˬ sha meh, aˬ htoꞈ ma maˇ heˆ, aˬ miˇ ma jaˇ ceuˬ ma yawˇ jehˬ na ve, chi hk'aˬ hk'e ve ceuˬ kaꞈ la meh hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma meh a piˇ shawˍ k'awꞈ nyi g'uiˬ sha chaw ma hk'aˇ lo ve kaꞈ nyi awˬ hk'e, te nyi na yawˇ jehˬ na ve nyi yehˇ laˬ k'o, yaˇ a nyi ve meh hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma miˇ shaˍ kaꞈ k'awꞈ na, maˬ hpaˇ naˇ haꞈ maˇ lawˇ ve saˍ laꞈ lawˇ, na ve g'a jiˇ na maˇ hu, yuˇ k'oˍ meh yuˇ k'oˍ la maˇ ca k'awꞈ lawˇ, a nyi meh a piˇ na, a nyi meh yawˇ jehˬ na ve nyi yehˇ meh, a nehˬ ma maˇ yaˇ lawˇ g'uiˬ sha Baˬ awˬ kuiˬ awˬ nehˇ ngaˬ maˬ mvuhˇ naw g'uiˬ ngaˬ maˬ ve a taˇ nyi yehˇ oˬ, ngaˬ maˬ nawˬ mvuhˇ jaˇ cheuˬ ma te. Guiˬ lawˬ kuiˬ ma yaꞈ nyiˇ shawˍ nehˇ ngaˬ maˬ htuˇ lo le awˬ nehˇ tiꞈ na na g'a nyi yawˇ lehˬ lehˬ laˬ k'o, nawˬ bon sha nehˬ laˬ ve guiˬ lawˬ kuiˬ myaˇ, a nyiˇ shawˍ k'awꞈ nyi ngaˬ maˬ hui gaˇ za bawˬ tzaˍ ve g'aˇ tuˬ k'awꞈ guiˬ lawˬ hk'a shaˉ chaw ma. A nyi ngaˬ maˬ hui gaˇ ve bawˬ tzaˍ bawˬ laˬ k'o k'awꞈ, coˬ ngehˇ nyi geh ve laˬ k'o, ngaˬ maˬ miˬ yehˇ mvuhˇ shiˍ nya ve baˬ taˍ leh, suhˍ haˍ miˬ yehˇ nawˬ ngaˬ maˬ yaˇ jawˇ laˇ ve baˬ taˍ leh, tcuhˇ haˍ yaˇ dawˬ chehˇ tzaˍ ngehˬ tzaˍ ve, tcuhˇ haˍ yaˇ ve mvuhˇ miˬ miˬ duˇ leh ngaˬ maˬ maˍ za zuhˬ ve baˬ taˍ leh, nawˬ mvuhˇ jaˇ cheuˬ ma. Meuꞈ shawˇ ve suhˉ miˬ yehˇ g'aꞈ nawˉ ngaˬ maˬ mvuhˇ tuˬ tiꞈ nehˬ laˬ oˇ leh, yawˬ jehˬ na luˬ tsaˍ liˇ tcuhˇ liˇ ni lehˬ nehˬ laˬ ve guiˬ lawˬ kuiˬ te te myaˇ a taˇ nyi yehˇ nawˬ mvuhˇ jaˇ cheuˬ ma te. Mehˬ hui hk'aw hui g'a cawˇ tuˬ ve, lawˬ cawˇ Hkriꞈ yaˇ a mvuhˇ, hawˉ nehˬ ve lawˇ zaꞈ Hkriꞈ yaˇ a mvuhˇ k'awꞈ nyi, a yawˇ ma nehˬ miˬ ceh htaꞈ hui loˬ ve, mehˬ hui hk'aw ngehˉ jehˬ ngehˉ jehˬ nawˬ g'aˇ tuˬ gaˇ mvuhˇ leh jehˬ nyaˬ laˇ, ngehˉ jehˬ ngehˉ jehˬ nawˬ cawˇ jehˬ nyaˬ laˇ nehˬ ve g'aˇ tuˬ, a taˇ nyi yehˇ nawˬ hehˬ hui g'a cawˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ a hk'e nyi mvuhˇ laˬ k'o nawˉ guiˬ lawˬ miˬ nehˬ bon sha nehˬ Hkriꞈ yaˇ a mvuhˇ laˬ k'o shuˍ g'a luˬ ve saˍ laꞈ nyi g'a k'awꞈ nawˬ g'aꞈ laˬ laˬ k'o a nehˬ ma, a yawˇ nyi a nehˬ bawˬ to to htaꞈ awˉ nehˬ, a hpyaˇ daꞈ htaꞈ awˉ, nawˬ hui tcuhˇ haˍ peꞈ ve lehˬ, nawˬ hui zaꞈ peꞈ ve lehˬ, ngehˉ jehˬ nawˬ hui dawˬ hk'e ve na maˬ cheˇ biˇ oˬ laˇ, ngehˉ jehˬ nawˬ hui ve biˇ shiˍ nya jehˬ laˇ ni, a hpyaˇ daꞈ htaꞈ ve jeˬ biˇ peꞈ awˉ nehˬ, mehˬ hui hk'aw hkuiˉ toꞈ chi geh ve laˬ k'o, a taˇ nyi yehˇ nawˬ hehˬ hui gaˇ ve saˍ laꞈ g'uiˬ, awˉ nehˬ saˍ laꞈ ma nyi g'a k'awꞈ nawˉ shuˍ ve nehˬ law leh, a zaꞈ ve a yawˇ nyi ve zuhꞈ hk'aˇ jiˇ nawˬ hui a laˬ laˬ k'o a nehˬ htaꞈ ma te. Teˇ na teˇ maˬ loꞈ nyi, ngaˬ maˬ mehˬ hui hk'aw nawˬ hui g'aˇ tuˬ yawˇ dehꞈ dehꞈ nya ve Hkriꞈ yaˇ htaꞈ piˇ awˉ, nawˬ hui laˬ hk'e dehꞈ ve tcuhˇ haˍ baˬ taˍ leh, miˬ yehˇ nawˬ maˬ shiˍ nya ve dehꞈ, yawˇ keu ve tuˬ piˇ nya teˇ hk'awꞈ, peu gaˇ cawˇ loˬ Hkriꞈ yaˇ zuhꞈ baˬ na loˬ awˉ leh, nawˬ nuˇ shaˉ biˇ yaˇ laˬ. Guiˬ lawˬ hui te te ma iˉ na ngaˬ maˬ hui g'aˇ tuˬ awˉ leh, yaˇ ca sawˉ oˬ yawˬ g'aꞈ na loˬ ve hk'e taˇ, htiꞈ g'a hk'e taˇ iˉ baˆ htaꞈ ve jeˬ maˬ yaˇ ni, nuˇ shaˉ biˇ yaˇ awˉ leh nawˬ yawˬ g'aꞈ na loˬ awˉ leh ngehˬ geh nehˬ laˬ, bon sha nehˬ laˬ. Oˇ ma ma teˇ g'aˇ g'aˇ ziˇ dehꞈ awˉ ziˍ loˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh nawˉ ve a taˇ nyi nawˬ guiˬ lawˬ sha ve ma. Aˍmenˍ. Maˇ la ca na, la ca nehˬ laˇ na.